Yala xin meb'a', ta xin meb'a', meb'a', xin kamo kato ya, Isa hin, salaw la icha mele xwi' ti' an. Lamun ey! Xin Lamun! Tom ta chawanu, ma tom chawanu, xtok munil, ma to iyo xin, xtok pasu neksa. Sayan̈, han̈an tok munil, kaw te' si' tu'. Si'! Si'n̈etik'a chawala, si'n̈etik'a chawala, tok'ana te' si' tu' chinlo b'ay tu' an. Astxon̈to te' wal tu'. Wal xin, si', si'. Yin̈ hujab', tok'ana ay cheh, kasa tz'ayik la. Kasta te' kape tu'. Kasta te' kape, kape. Wal yula. Aka xo xin? Xo ti', wal xo ya ni, han̈ati ay chen tu', han̈ati ay chen tu', sab' kan xo. Chawis? Free Fire, Free Fire xin xo. Hatam nino xo, saya' ismunil kat kowayi. Ha? Facebook. Facebook. Ay, desgraciado puerco. Ay, muy desgraciado, saya' munil kat kowa' pax xo? Hayinn̈e, hayinn̈e, kowina. Han̈ati ay wal tu', han̈ati ay yule. Wal tu' kan̈, ay, ay. Nim campeón. Nim campeón. Il te' wel, il te' wel. Ay, mujer, te quiero, te amo, in toti. Tom ix ya, xin wix alan, yo. Na kat yalan. Ha? Ya, te quiero, capaz. Ay, Dios mío, macha. Yala, yala, itu. Ya, el panel este, pan que tiene, pan que tiene. Ay, si mono, weta. Ay, ay, xin k'olela, han̈ati, macho, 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 kinta, wen. Yala. Ay, macho, yala, kinta. Yala, ay. Macho, kinta, wen, yala, kinta, wen. Ta tu' xin. Ay, tom xunwa. Desgraciado. Cerote. Chicho, cantidad. Triste. Toda la vida, macho, asi' sayn̈e hamunil, chab'e, hayinn̈etik'a. Asi' saya' hamunil, Isa tajlej. Winaj ẍi, solo planta, planta de hombre. Asi' saya' hamunil, ila k'uli kanahi. Tzet, tzet taj yin̈ ila. Ha? Kajla, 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 n̈etik'a tes kalaw tu' awalni. K'in̈ tinan̈. Desintoxicar. Bien ay, jota k'ul la pax, k'ul la xin, piln̈etik'a. Tok'ana, tok'ana alto. Tok'ana ilo toj, ip xwa, nab'a n̈u, nab'a n̈u, mach tu' salado xin chawikanti. Yala k'ul, ay, desgraciado, yala k'ul, asi', asi'. Elan̈toj, asi' ila hamunil, asi' ila hamunil, yala k'ul. Ambe ayin chinto, pasito kan ayin chinto munil an. Hach el to. Bukan kape. Bukan kape. Yala k'ul, yala k'ul, ya' kanto kape ti'. Yala k'ul, hombres. May nino xo xin. May nino xo. Te kual, kual. Te', te', hin salaw, chen, ayin n̈e kan to. Matxa chawite. Mach el melyu kan tu'? Gasto. Celular. Hasta chawal kan tu' yu, mate chawu, maxa chachnikan̈ kola kab', semana waxni. Ustedes compraron mi teléfono, ustedes tienen la culpa. Ah, sí. Uy, ustedes tienen la culpa. ¿Ya me van a pegar otra vez? Tu' chala xin, a ver, comer, n̈etik'a weh inti'. La hayin xu xin wib'an̈. Sí, usted tiene la culpa, usted es el marido. Ho', la hayin mab'eh hayin xchute yul mundo, malagradecida. Ay, desgraciada. Mira, mira, mira. No. Il ti', il ti', il ti'. Viva, viva, tinan̈, matan lo. Ay, esto kan. Cerote, ay, esto kan. Cabrón, cerote, y la cola, así te con. Cerote, kolan̈, Isa. Isa, ta hawila xin, no, elan̈toj, ta hawila xin, no, cerota. Desgraciada. Elan̈toj, ta hawila, elan̈toj, elan̈toj, cerota, cabrona. Uy, Dios mío, macha, tu' ya así. Paciencia, Ale. Paciencia. Mascarilla. Mascarilla, la cosa. Ay, desgraciado. Puerco. Ay, Dios mío. Dios, qué santo, macha. Ay, Señor, macha. Chubucha, macha, mam la. Isa. Ay hun ay pax komul, ho', ay ay mul an. Asi', yala k'ul. Tan de muy bien. Tan, tan, kaw tu' ko melyu tok hin, ay hun chax tok nino. Nino hin. Ho', mato chax ahol tinan̈. Ta b'ay ya. Tom ay tu' hin, chejte la xin. Ha? Tu', hayin. Hayin, ya', ma chejte la xin. Mate. Ay, Dios mío. Vaso te' kochi, sa kan tu' an. Tom hayin. Asi', yala, asi', yala. Uy, kochi, kochi, asi', yala k'ul. Mamá, mamá, mamita. Isa! Isa tajlej. Ay, estaba to kapan, macha, Dios mío, macha. Ay, suerte chuni na. Kami ani tato suerte, tato sen. Ay, ya, chuy, ya. Yuk'a le tin cólico na. Cólico xin yuk'a na tu', cerote. Ay, ko sen ko kap nixhte' wochan, wochan. Ani chin chu kan, tu' wila xin. Ano, chali nosan. Ay, ya, kami tayo sa kami. Ay, kok de. Bini, bini, bini. Ay, mi'. Ay. Ay, che, valiente. Ay. Chechi. Mato, mikir ni. Mach chawab'e? Ay, kata naj. Mi'. Hey, tata. Te' k'uln̈e haye? Kaw chiyute, tata, ya, mi'? Macho, macho. Quieto. Quieto. Chab'e no', chab'e no'. Oh. Cheto kon. Ta kata, macho. Es que. Te' chi tata, te' cha, ya, sayni ko. Man̈ k'ul a. Ay, huna' ni'an. Ilk'anab'i kochmi icham ta. Icham ta, chaẍik'o, Ale, ina, ila. Naj ti' chal naj, rogado al. Ah, pax kaw ismul naj ti'. Yaj b'ay apeto xin, tata, b'ay el hachkoto wanan, maẍtok'a chu hani munil ti', to kaw xa on̈xiw yu tiempo hayon̈ ti'. Mach chu to, kaw day to. Ya' icham chejti to, ay tzet munil te', chan̈ tzet munilal. Chan̈ tzet munilal. Kasen̈ ul ispoliko, hun ay, maẍ tep inten munil la. Toko. Ay xa familia chalto. Ay xa. Ay, Dios, ay xa, ay xa ni. Ay xa, ay xa. Tzet chu yok an, ma ix in na ichi ilwi. Ikan ila. Chuy. Y mis bilis pax tinan̈, ay ti' pax razón, ay mis kana. Xin̈ocha yin̈. Chexmunla chab'e, ya'. Tata, ik'ab' xach'a tz'ayik laj. Ilk'anab'i, kaw xax ali hom. Ho', titan̈ xax ali, wal b'ay hujwa machu. Xax ali ok ta b'ay tu'. Titan̈ yu chu, xax ali ok ta. El kaw che wila se kakan̈. Ay, tata, ton̈e to kok'in̈ hayon̈, yuxinto. Yaj mach chaxtoj nina tu', Tiyoẍ. Ay, inte' teras tina. Yaj mak taj istoj tawin xin, mak taj istoyi. Yaj xin to, ya' icham tu', ya' xin tu' men komon, tol istoj chukila. Chin xij chukila, kaw hani xon̈nan, ko chuke. Ho', ab' xin, in xi'te chiyute unin. Kan xa naj, kaw tz'ay ink'ul yin̈. Haka' chan̈, soto, hata' mach ay pax. Che, che, kon̈ul la, ya, ya, in to rawan ni, ya. To mach chawe pobre. To kotxem b'al tata. Awas kano, mach okoj hin. Ila, ila. To sa sus mate. Kaw to tu' poyin chuya'. Ay, ya', chiya' ni'an k'ul an, wanto saya' wet munil xhan. Ay, mataj yu apni wichamil tu', xal xhulpaxoj, tanh hawal xhulpaxoj. To kaw chwe apni. Oh, k'anch'an ya' hetze tu', to ko aris. Hasta mach chu hin hamunil tu'. Ay, ay munil tu'. Ay, ay. Asegura apni wichamil tu', chawila mach ch'aknoj heta munil tu'. Okanh tata. K'anch'an ni'an. Okanh papá. May, pas ti' sala. Ch'en ay hintela. Pisyanh, pisyanh. B'ay tu' etila. Machoj, machoj, ch'an ti' wet an. Pisyanh etila. Ila, chete kan. Bueno. Ya'. Ay tu' ni'an, ayto te' b'et satanh. Ay le heya', mach mi hawohtaj b'ay hinti'an. Machoj ta. Chu wali, mak atay maxhto yenoj chu. Xhinhul, sab'to naj Alfredo. Sab'to. Sab'to Alfredo tu'. Sab'to. Ay, k'anch'an. Sab'to ya' ni'an. Ay hune' ni'an ixko xhmunla jinhan, tata, ya' wal tu' to kaw sak'an la winaj. Sak'an la winaj. Oh. Kaw tu' haku sak'an. Maxhto sajb'ilo la, ayxa naj xol komunil an. Ha ti' wal kaw sak'an ni'. To xin. Sak'an. Xol smunil chu ni' pobre. Halkanoj tu', tzet yote, toj hab'a hin ta, to sawani. Bueno. Wixa, kan xhal as munlahi. Ya sabía, kaw wal nimchal tu', mijo. Ay, wixa xhu ni'an, to xun. Ay, paxoj. To ay ni' chiwan xin. Wal tu' yel chawala. Walin ta mach wunin, mach. Mach tzet. Iq'a nab'ila. Chixh ank'ita sib'ol kan ti' salado. Kata papá, kata. Pisyanh munil an. Manho, xin to kaw chab'e an. Mach wunin an. Oh. Kaw chab'e, mi chab'e, chute. Ay, ya está la, ya está la. Komal xhwala papá. Ni' ay b'ay tu' xin, ha ti' to munlanto ta. Satankanh. Hawohtaj Satankanh, yaj mach mi hawohtaj. Ay hune' loq'b'il jute ya', ya' mam Tomás an, yib'anh juzgado de paz, mach mi hawohtaj b'ay ya' mam Tomás tu'. Ay smolino. Ahora tiempo a chinb'ey uxu' kape tu' an. Kochwe ti' xhwab'e an. También chinb'eyk'oj. Ham ya' mam Tomás, o no Tomás. Sab'e, tin kalau. Ay te' machoj, to munil an. Ay te' il te' mochi no'. Il te'. Ya', te' an. Ha hune' tata, toxtoj ta hawatut. Oh. Ah, bueno, ha hune' chute. Así, ha wixal chach, komam Satankanh tu' an. K'ul tik'a. Oh. Oh, xhe wohtaj xhinhul. Niya', chinhala wali, pan ni' chinhala, napal wali tek'atanh. Kay ta tu'. Pero maxhto, xhi kanh jipa, maxhto. Maxhto. Ay ni' kat ay naj Pal ko Hernández ti' an. Ya' mach hunoj lansar mak texhikanoj. Ay te' mos tu' la. Ah, bueno. Oxk'ita no' te' mijo. Kay ta ni' te'. Ay hune' b'ay ita rábano, chinchol ti' an, ya' ha'. Jitote. ¿Ah? Jitote. Machoj, hunoj nhe chawitoj, mato oxeb'. Hunoj nhe. Hunoj nhe. Hak'a ya' usa tu' xin. Ay gente tu' ala usa te'. Ah, mo tata xhiya tu'. Ah, k'ul tik'a xin ta. Bueno. K'ul tik'a xin ta. Mach chu yalni wal te' yitz' k'ul tu' mo. Ch'ib'xa tz'ul wixal an. Ale ya' tata, machoj, ato hak'a ti' k'anch'an hin an, man camiseta, no se puede. Triste. Chawa', chawa', ho' chel, to le oxila wi' unin naj kos kwe hakili. Machoj, machoj, nu ko si chali, se chanel ini se saj. Ah, machoj nu kak, hunu kanto chawa' tu' xhi. Yala k'ul tu', yala k'ul tu'. Machoj, yu wixal an to ya' chik nu pati te'. Ah, ato saj. Ay yala, ay ni' saj la. Oh. ¿Hak'a xin ta chawi hach ti'? ¿Ah? Chawi. To jin tu'. Te' la conejo mi. Ah, alta xhipa. Chet b'a tu' xin. As chal tu' xin, ¿no? Bueno, chonh apnoj an ta. Tah exh, mamin, tah exh. Pa b'el ch'apnoj Alfredo, ka chinhokoj ti' lahi. Tinh kil ni' ya', mulom tu'. Ah, el ti' chajil ya'. Ay, teniste ya, xhep lay. Oh, nib'ej istel ya', nib'ej istel ya'. Bueno. Oh, chawila wal jintat ta xhila kob'eh tu'. Ay, k'anch'an ni'an. Xin, is chek xin, chute kok kancha tu'. Tonh, tonh, tik'a chute kob'a. Ho', ya', kanan tonh chinhul an kuan, ostol ni' pobre xin to kaw yal diseño ilb'an kuan. Ah, xhtoj xin, ya', hantaj chalay tu', jute alalej. Tonh. Chiyal ch'en, chiyal ch'en. Anma, tonh xin, elta wila mo k'anch'an ixhtej pobre. Tonh. Ah, walin chinhok hina lahwi to. To tamaxhe, tamaxh yek'oj tiempo. Tonh, wi si moralan. Así como ranchi walin, tonh am chinto ti'. Yamanh kanh ichonh tok'oj yet, to hin to paxi b'ay wila ni' hetu'. Tonh wi al ti'. Anhan. Okanh tu' xin. Tonh, tonh, tonh. Ay, Dios mío, wak ischiwal. Ay. Kota k'ula sichi porque ab'u. Ay, xhuli. Ayam te' chawab'e, ta mach chawiya' munil tu'. Ani, tox ala lu, pak'a ti' wet an an. Ay kok'ul wichamil, kok'ul papito. Tuxh kala winaj xhi, b'ey sayas munil, matoj k'ul, matoj pajila. Sab'e til kocha wikan. Ay k'ulas xin chula, kon k'ulas. Kaw chawa' te' kanab'ala nan chita. Ko tahun ka te' mama, chutin al te' ko kewa chawute kana ba machoj. Kape tu', yinh kape an, to uxu' kape. Kape ya, ay chu, al final, ay, lo mereces. Ay, al final tú. Claro, xhala xin, por algo, hombre. Chawa' kape, mi amorcito. ¿Acaso ni axin? Ay, ¿será? Ay, Dios mío, machoj, luego, walikan kuxhan, ya machoj. Entonces mi teléfono, ¿dónde lo dejó usted? Kuyum, chach hul yinh, kuyum, ay, xin, mala. Kuyum, xin, ya como en línea, sí, línea. Ajá, ¿tzet dices? ¿Tzet? Chach hul yinh uxu' kape tu', por suerte. ¿Kochala le? Kochala le, wan manh chiwal munil, cho. Winaj heb' xhabe. Tzet chinchu, mach q'inh lah, tinanh chach kanoj hawa'. Mach extra q'inh, tonh, ya bueno, che. Komo tahon tu' chawal ko, wet. Ah, chinto chal tu' an, komo xa'ok naj kanh yinh hinsat an, mas tu' hune' chala ko ta nhe, xa'ok naj kanh yinh hinsat an. Makis panhis, por algo naj yinh sat. Ay, lamune, komo tzet chawala, por Dios, ma tzet chawala, lamune. Komo machoj. Atub' chawa' toj yib'anh, ach aykan yib'anh hasat. Tojin ti' ka mam, tet kan tajutan. Pobre por siempre, pobre, xin. Ay, te moch to uxu', dije. Mach uxu' kape. Ah, ile, to uxu'. Mach chach kan, unin. Yo tengo trabajo, tengo tarea, tarea de la escuela. Tengo tarea de la escuela. ¿Tarea? Sí, ya, entonces ya está que tú. Ah, no, tarea, machoj. Tengo tarea. Tengo clases a las 10. Ay, chao, llega a las 10, me tuvo una canción. No, tengo clase, no. Ándate, chawala, ándate. Ta mach carga, ta mach carga, xin tu cargador, a un tío chawala, carga. Toma, sí, mi teléfono. No me quiero ir. No me quiero ir. Vaya, llegue, na, también sila. Ya, como es que se cuenta con tu agua, Liz. No me quiero ir. Ya, ke wajoh, ke wajoh, xhala. Ay, morral. Yo no quiero uno que chicharrín. Kochi tik'a xin. No me quiero ir. Ya, ay, Amelio. Machoj, adam. Mato xa'ay Amelio. Mach Melio xa'ay wet. Mach chach le, mach chach kal huno' trabajo, Amelio. Ay, tu xumo, kol atz'am, chawa' toj yul. Ya, como es su. Ay, hijo, xin. Unin, ixim mixh to. Unin e. Ho', mato chawoche ixim. Ato mo wet nhe mixh tu' an. Hak' ti' an tu' xin. Ay minist'e kenya b'et tu'. Ay tu' xin lah. Tonh, ya. Ak'a morral, ito morral. Ay, morral lah. Ay, xin, tu morral. Tonh xin tu', ito na tanhe. Ay, salado. Wih, ta digamos costal chal tu'. No, ti' hotaj. Ak'a tantan xhi tu' an. Ay, nichan yul morral lah. Tonh chal tu', ito machit. B'ante ni te' xete xhi tet. Chawito naj pans tu', chawa' kan tu'. Uxu' lah, chanh ix. Pans, ay machoj. Machoj, chichi Xuwan ik'o an. Axka ito paxteb' xa woche mukul. Ay xa no, kaxh yula woche lah. Ya, komo machoj. Ay pans tu' lah. Pans ichu. Kape chawa' lah. Pans Xuwan ik'o an. Ako xana tila ka. Kochin chichi Xuwan xin. Uy, chulo chichi Xuwan ik'o pans. Ahora ka dejar ko calzón, no, machoj ko calzón ya. Trae pan otra, xin ta machoj. Komo tawila nhe an, unin tu'. Ako xana ti' tu', wih, chixula wo. Bueno, este pita lah, wo, tu' tela wi. Hanta xk'a kan tu'. Nixhte' ch'ix. Ichu hota k'ayna hun wet paxi nhe chantadan xhi tu' an. Ay lamune, tu' xhala por algo, winaj. Tonh chal tu'. Ay, yo pues te muestro. Hanta lah ti' ni'an pégala. Ni'an chula lah. Ito xin. Ya, chal tu'. Ito machit. Ay, hombre, la chucha. Ito machit xhi tu' an. Ay, xa'ay tu'. Ay, xa'ay tu'. Ah, tonh xin. Tonh xin, pa' que ko toyi. Tonh, tonh, kab'eles. Ay, machakoj, kochala xin, kochala xin. Xhite sik'i kanoj an, tixam leta ya. Walex ti' wipaxti' ni'an mos, de repente, ay kosinh ni'an hasat te'. Ay, hanta nhe pak kana yu anma tu'. Hanta xkano anma. Ay, machakoj, ya' ta saber ta xhulu het. Ami tet pe ya' ti', machakoj naj. Paxa, paxa winaj kanon ti' xhi, paxa xhul kanoj. Paxa, komo chiwal an chinhul b'et paxi nixhtej. Ah, ti' xin. Yinh negocio an. Ah ti', ah ti', ya saber ta xhulu Alfred. Awan, awan. Alfredo. Alfredo. Ya vino usted, mijo, ach xa huli. ¡Ey! Ach xa huli, mijo. Ya. Ya estás. No, no. ¿Ontás? Vamos, bendito macho, pa' acá, te sigo. Ay, hola. ¿Ontá el camino, mijo? Por aquí. Aquí. Alfredo. ¡Ey! Vamos, bendito, pa' la... Ay, ay, tú. Por aquí, ven, ven, por aquí. Buenos días, mijo. No, no, no. ¿A qué horas veniste? Buenos días. Buenos días. Buenos días. Mach ako xwab'e. Ay, desde temprano vine. Yo salgo temprano de la casa, a las 4 de la mañana salgo a trabajar. Bien, ¿qué estás haciendo ahora, pues, mijo? Pues aquí mirando, voy a... ¿Cómo está el café? Café, ve. Ah, aye ko sate. Este es el que falta, mijo. Este es el que falta. Falta este pante. Este y también este, este, ve. Va, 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 con permiso. Agárrame un poco, agárrame un poco. Pase, patrona. Chachabi, chachabi. Ya tiene tiempo que vino. Ahí está galán la bola. Ay, ya está. Ya está bola. Cuidas mucho el café, por eso está grande la bola. Tana, tayu sinak gitu. Ayo, tanko ay bola. Yo te lo chuo, ala chachun te chalo, wala xhi tom chaxkoy. Tam mach wab'e. Este es mi trabajo, es mi trabajo. Ah, bueno, mijo, bueno, mijo. Perfecto. Pero cuéntenme, ¿a qué vinieron? Mijo, si llegaron un muchacho, un señor a preguntar trabajo ahora en la mañana, pero no conocían ese lugar. ¿Quiénes son? Patrona, unos desgraciaditos ahí. Se ve bien feo, pero me dio pena. Me dio pena, mijo. Ah, pero quiero que busquen a alguien responsable, alguien trabajador. Ta xija' wuwan ti', chawil jar ti', rinho ye k'en machi tawo. Como hakti' yeyi mamin, to yilal ti' to xkotanhe peyab' ti', haxkam kaw ayxakanh heb' elq'om tinanh, ta mach chintanhe bola ti' an, mamin. Chatanhe habola, tawali ta mach chintanhe, ho'. Ho', wal tu' yel cheyala. Por eso. Gracias, papayito. Cuido. Gracias, mijo. Gracias. No hay pena, gracias, patrona, no hay pena. Ah, unos besos, ¿no? Almas benditos, macho, suk chamal. Mañoso. Por eso, esos, pues, van a venir con su familia, dice. Pero ¿a qué horas vienen? Ya es muy tarde. Ah, no, hintoj wechma' heb', nan. Tal vez los voy a ir a esperar. Gente que pide trabajo y... Yulxam heb' jetb'i, tonh jila', as ila', ma tonh jila'. Voy a ir a ver, voy a ir a ver. Kana wiki, no machan kalanhe ti' iskatanh no'. Wiki, wiki. Bueno. Estás enfermo. No. Almas bendito, Alfredo, machina, xhi teto ay personaje ya', güey. No, no, no. Saber hasta dónde vienen ellos. Coronado, güey. ¡Ay! Coronado, yo. Saber, sí, saber. Almas, saber. Hanik' chul heb' jetb'i tu'. Hali. Almas. Ito, te. Almas. Meb'a hin, kasiak tadi el carro, che se gritata. Ay, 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 mi, mi. Mi, ay. Nan, tata, Dios. Almas, mi, ay. Tama ti chu konh hali, tawe tanto viaje xhonhto la, na. Ho', como b'inh hab'otaj tinanh, ta mach pasaje, mach onhtoj uxuj kape. Almas. Claro, suelte todo. Viaje, te. Toma, halto la viaje, como. Buenos días. Ho', chawal nimank'ulal. Waxanh kam hi chapni. Tadi chupa show. Guatelina su. Maka xhi, xhi. Ah? Titro do ay. Aku show. Makino ti'. Kuyum ay kukutin, línea. Kukutin. Ha, kukutin. Ya kunin so, ah. Kunin. ¿Cómo va a ser que chamtahan maka xhi b'axako? Ay, Dios. Toda una bota, bien ahí. Has tohla kopasaje, komi'. Ah, toda la para el viaje. Ay, 45 sí ya. No, 45. 45, así. Tata, yaxto chalo te' kape kati. Así. Ya, as b'alche, as b'alche, papo, ya vais, te' kape. Apúrate, apura, mamá. Macho, macho, mach chinwaka chinto, te tiene yul tu', pelach. Alfredo. Yul tu'. Ya, ¿cómo es tu' tinanh? Hanta chetohla hun moch, hanta chetohla hun moch? Usted tiene ánimo para regañar a la gente, papá. Hanta chetohla hun moch? Chinwala, nan. Kami mol 60 quetzal. Ay, nala, ah, bueno, hinrespetarnhe tu' la. Regañarlos un poco, mijo. Bendito, tuxh wi na. Regañarlos un poco, papá. Buenos días. Buenos días. Kaka, xhinti. Xhinti. Chus, xhinti, kape ti'. Oh, ay, Dios. Chachi nyulanhan tu' yul. Tengan yo coche ni bola. Sik'anh ya' te' mulyal heb' ya' ti', miyinh heb' ya' ti', xhi munlanhe. Mach ay kalo komunla, mamin. Tu tarea. Ora ras el na tu iha. Kap el ni ne kape ti'. Taxka yel chawala. Pero mat sat de sila la pe jam. Acá escuela ti' an. Hali ye yul la witu ni'kan tu' yupa xola, hanik' xin cha e moch yalni. Tong, tong, tong. Takatalanh ni ko tiempo antes kana choko como tanh ya tan xin. Todo ya pasaje, como tanh mach ko'inh. Mach ko'inh gasto ya'. Mach xin k'inh b'ax ke xhi tu' ya'. Kaw mispilix. Mispilix Candelaria tinanh. Ala xhi tu', ah, al te tema. Mach k'inh. Parque, tanto. To al yilal le uxuj kape, to al rueda de Chicago, to al rueda de Chicago, mas. Oka, wah, hate, unti, na, vende, chonto chulu. Ah, wiya kanto wuman, como andan. Na, enga ispi' kankan chulan into, wiya kanto wuman. To ayiko te' smak choy yinh, mach, mach chokto ele, oka. Ah, bueno, joya chonhni konh, chonhni mawala tu'. Mach hawab'e tzet, wey, xhi tu', xhi tu', ah, xhi namol ab'i. Ahí. Apoyum chulpa. Desasiado, a recibir clases. Estoy en línea. Tengo clases a las 10. Ixkan. No es público. Estaba ya. Ay, el tacham, el suelte ya tan. Tanto peto che suelte b'unil. Almas, Alfredo, ¿qué tenés, papi? Tak'ay, mach chintoj yo. Alfredo, ¿por qué así estás haciendo, mijo? Tzet leja lawi, sawa pas kana moxla. Ah, Polio, ¿por qué así habla usted, mijo? Te tusi ya' chi wa' aya. Ya', machoj, lanhan tit yul hink'ulal, tanb'an tinanh kaw mispil ixin, tanam tinanh kaw chonhkanh alwihan to hunun hab'il hinkanh alwihan, yuxin etas nuk'al wi' napaxan. Ah, chi mas ay. Morro, yinh morro, chavales. Kami calla, calla, chavala, wani. Ya', tu' te' in, ya' tu'. Así en ajas te viajen, mijo, vaya. Hawohtaj b'ay xh'enal. Ka podar de matar. Suerte la huertet, naj Alfredo ti'. Uxu kape casi mañana sate. Uy, mach mi. Ah, podar kape mi. Mach mi. Cheyilo te' nixhtej iskajil ti', cheyilo la, iwajilo te'. Walxo ni'an ti', cheyila' b'ay chi yak'a' koxo' ya', mach aka' wil nixo ni' ti' an, mach kaw ixjalxo ni' ti'. Tzet yuxin to chiyi koxo'. Kos dia aguanta, aguanta. Us b'eti' nana, wal ti' ko no' te' us ta chulu. Mach mixnoja' to no' us yuli chatzam. Mai sate, pero tu chuno mo ti mas ni sate. Ay. Ay, ay, wa' te' b'il de wal. Hink'a ni Lamon, Dios mío, mata. Iko triste ka este mama. Ay, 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 chulo. Kos dia vuelta, vuelta ton. B'et ya' Romalo chexto ak'anaj munil. Txonho taco wal xin, ay Dios, que paxomo, toj hinayal nulan, ay mi watx'e pan ki chehan ton, wohtaj ta uxu kape chin hala xo te' han. Machoj, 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 machoj. Triste. Usu ate, anta sa, ale ya ko. Dios mío. Ya'. Anta sa, ale ya ko. Lástima kaku como mata. Aka ya, ya. Saya man kan. B'et tu' la. Vaya, chon okanh. Tzeyono jab'an, mixhtej manh tx'ixwil, matoj yu heyalni isk'ub'al pobre anma, matoj hax helotej, kat heyuni, munlanhwej. Ay, tu si, ay, tan tahu. Ay, tan si pimpantan. Ay, ay. Ah, ab'i. Coche ke sia. Hos, ko coche loan ma kapena. Ah, ko chichir te' kape xhi ya' tu' mucheta. Tiga yil li naj. Taka toj kapela. Yikanilo sunil te'. Coche. Ay, ko. Anh hete. Ay, que la que gorrecito, ay, vai gorrecito. Nixhtej ti' la. Ay, nixhtej ti' la, te' ti' jilo, te' ti' jilo. Ate, bueno, ab'i. Ab'i, techo no kisi la. Ab'i el cheswa, pax xhi la. Tanh, tanh hinkowa'. Machoj, ch'ok hinspan. Ya', ikan ay, wani chichi xhuwan xhi Lamon. Mel to ko nino ab'a. Mel to kob'a tat chawa' ni manhk'ulal to. Xhi nay chanh wal ni. Ya', tite. Tan, haj nah ti' jite ta nixin to matet ayo. Anto sentido, chichi xhuwan xhi Lamon. Lamon, hey. Ay, Lamon, Lamon, Lamon. Ya, ulo, hombre, me ayo. Ya, ya, cha aguarda chakon panza. Ay, taj tin ili naj, taj tin ili naj. Mañoso naj. Bueno, xhi la. Uy, ay, xhi Lamon. Lamon. Ay, ya chu ya', ko chichi xhuwan Lamon. Chichi xhuwan. Te' chichi. Aku mochan. Aku mochan, ya, aku mochan. Kistal, ko chichi xhuwan Lamon. Taj tz'ayik ay. Ay, hinchimb'ab'e paxan, ay meb'a'il. Dios mío. Lakan tolo akan chuno, che hune' hinkayil xoj kan. Te' ti' matahel ta. Ako riata no', ay, Dios mío. Lamon, tzet tzalal chawu. Cinco xin yel hak'ul. Koy konhayoj paxa monstruo. Bueno. Almas nan, anda ayuda un poco a tu mamá. Ako hawet, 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 ako hawet. Tomé mi celular, yo vine a recibir clases. Pero kacha kan mam lo. Ayuda un poco a tu mamá, nan. Ay, chinok hin, ¿dónde hay señal? No tengo cobertura. Ay, chinok hin. Alfredo. Ey, Shasha. Mostrá un poco su surco. Oh, xatat. Tanya, Alfredo. Ala le. Hune' txolti'. Lamon. Mi ay te'. Lamon. Mi ay te' tu' xin to. Toyi verde, toyi hami. Matxa, matxa, matxa. Matxa, mata ko tu'. Te' kajil nhe cheyilo, haxkam mach chala' te' chi nye paxal cham, te' tu' la mi ya'. Te' chi nye hach ok tu' ay yinh no' ik' k'uxel ha' tu' an. Ch'ok span xo nin mierda ti'. Yaja' akaxo nin ti' xin, mach xhi ayo nino hunujxa txol ti' te'. Machoj, es que to yikana xin tato ay konin k'unin yin, mija. Mach hina tenan. Estoy ayudando. Ay, ni xin ya' ch'oko yinh ha kuyum tu'. A las 10, ya en 10 minutos empieza la clase. Wa tx'ojax jale, xhi Lamon, am ch'ok hinxonena tu' yinh reina. Matxa am ay coronación yet ewi mak'anab' tzet. Tzet to q'anh q'inhal, to matxa kan q'inh. Mach coronación, wal coronavirus, wal tu' kaw ay, xhi ya'. Almas, mata xok Xoni ti' candidata. Ya, como candidata yo. Uy, ya, ya. Ala leje. Ah, mach. Sailor kan swa mas ya. Mas ya kan tu'. Reina. Reina. Hey, tu' la xhi ton kosi kan. Reina nixoto na, xhi, mach okpaxo yinh reina. Moraleta, tía. Almas bendito, te sajcho fútbol hawayi. Portero al chaval. Ay, walking, ey. Envidiosa como matxa panza. Kosi, es que kol no' us. Ab'xin ayek' wek'toj, ab'ewej nino, ab'ewej nino. Ya, como ya salido to me discurso lo te' an. Ikana kok ayik' te' kape, ay, ay, naj. Kok mach chakani wey. Ab'i ix. Tzet. Het ok wan jin te' b'ay sat mach. Maña, pan ko ta hun nyama machu tu' jin aktuan. Chikanh yob'ay te' kaj, o sea, yet maxajo te' xin chikanh te' sk'am te' an. Ay, cochéalo, mija, cochea la bolas, mijo. Quita este verde. Ah, el verde, quita el verde, se quita. Bueno. Paisa, yet tu' rikin tu' wan. Que corte la nena el suyo y es de ella, xhi paisa. Ey, chuto, ana. Koxhin gocha nan ix. Kosi ngocha, wa' honhka chal tu' cho. To hala yila yet te' kape te'. Wa', ay, nin hochi ti' ya'. To kana, ay, muna tato matak'ano wixal, mach hit'e hawoch. Usted, tu' ix ko in el anhi b'a. Aku tiga chal tu'. Wak'akana wixal xhi to ako chal xhi mak'a kan. Kamo, jan chawila kana mi, cabrón. Munlanhwej tu' wana dia. La Moneco mach hawi kana, chixo, ay, la Moneco chawi kana. Ay, kusonia al munlahoj. Ta chalo, correcito. Machoj hune'. Ho', hanhan wahoj, mija, ta machoj walti isla kan tu' ninhoj. Rite yoch. Ay, kap nixhta pa' an was kita. Wet han, claro, hualun han, wet han waxh to an ya. Yo tengo hambre, me va a dar gastritis. Gastritis. A' no favor, ani ya tunin. As munlanhwej, xax el ak' hija tu', toman ton xwi hat, hija, sai janas xewxu. Desgraciado, aka sing hija tu'. Cerote isa tahlej. Kap. Mami, tengo hambre. Tengo hambre, mucho lanh. Leh nhe tom hambre tu' la. Tengo hambre, hambre ketika, kancha ninan salado. Miércoles, viernes, sábado, domingo, chofe kanh kute iban, cabrón. Mata. Ya la, kok chinchin suda. Aquí voy a meter, ve, no tengo. Yo voy a cargar. Igual en alto. No quiero. Ah, pónsale. A' ko motxik hak'ola, ay xwi hat. No quiero. ¿Ha? Tom hinxhweta kanh ib'anh. No quiero. Toka ale mintiang. Mija. Mija, hombre. ¿Qué? No quiero, ya, mi clase va a empezar, ya empezó mi clase. Semangat. Ya empezó mi clase. Mama, a' ko motxik hak'ola, na tu' lo, ta nhe tik' kawanh ilanh. ¿Ah? No quiero. Wunina, te kota hute hun hamo kana. No me la pegaste. Tachach mab'i ich cerote, kata wunina, kata mama. No, no, no. Kata. No quiero. No, no, no. No quiero. Ay, ay, ay. Tiela, tiela, hacen el diablo, mi teléfono. Hacen el diablo, mi teléfono. Mi teléfono. Ah, wala mam ti', chun ya chus manhe ha, ko aspi. Mi teléfono. Ta wunina, ta wunina. Mi teléfono. Póngale, kata, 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 ya la. Se va a arruinar mi vestido chifón de seda. Ichu kancha namam tu' ko xhel kanh yip. Se va a arruinar mi vestido. Ko xhel kanh yip te win tom xew nin no', ma ichu. Bruto. Capataz. Chiway ko ich wichamil han. Te voy a decir a mi papá. Don Capataz. Don Capa. Se llama Alfredo. Don Alfred. Chiway ko ich wichamil han. Mach b'ay bolas b'et tu'. Como chake te' b'ay. Hombre, ¿ha? Por Dios, ya, como sirve, pero... Mach kochah hawi to ta chel xiway wichamil han. Tanh xewi la. Ik' hamotx te' tu' la, mi'a. Ikanh ay. Kak'a hune' yul hokan tu' la, sacho hawet hinino. B'ay tu'. Yul hokan ti'. Kach'ek'o ti'. Chinek'to, hasta chach'ek'to. Te voy a decir a mi papá. Chawala. Pues ya mi papá. Sí. Ala, habladora. Nena, pero, pues sí, pero es que estoy haciendo el bien. Ahí ven, entonces me voy también. Vengan, vengan. Kata. ¿Por qué no me dijeron que aquí íbamos a venir? No hay señal. No hay señal. No hay señal aquí. Nena, pero no hay clases. Hay clase a las 10. No hay clases. No hay clases. ¿Para qué? No sirve. El verde se quita. No, el colorado. El colorado se quita. El verde estoy quitando. Ah, no, así no es ese café. ¿Cómo se quita, pues? ¿Cómo se quita? Solo se quita el rojo. ¿Cómo se quita? Se quita el rojo nada más. ¿La hoja también? No, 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 no. Este también se quita, ¿no? Solo el rojito nada más se quita, el rojito. Así se llena más el canasto. No, solo esto, ¿eh? ¿Sí? ¿Ve? Así se quita. Mira, ¿sí ve? Pero así no. Chay sik'e yil ni no. Akam te' chay ay sat, txox ti' hat te' te' tu' cha' ni no' barrenador. Lamun, taka to chay. Lahanka yeli limoxan. Pobres de sus papás, nena, pobres de sus papás. Lamun. Mejor si estudia para que entienda y haga caso. Imagínate. Cabrón. Mach ko no te komo. Como chake te' kape ti', como chake te' kape. Hasta ayo tawela, hasta ayo tawela. Como chake te' kape b'eti', mira. No hay café. Como chake te', como nino chake te'. Lamun chinawoj tawet hune' xan kachinato hun no viaje. Ay, tahiya chuya. Ak'o tawib'anh, akam chastzukpo kan ilo tawila kanab'i. Ay, kinpotering hinchantu' an. Ay, ay, ay. Sí, ya está. Cocote verde, dice. ¿Machak mani usat te' kape ti', unin? Machak no, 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 no. Mas te to no hay nada, wes chawute hako india xhkanoj. Folclórica. No me enseñaron a hablar ese dialecto. ¿Ah? No me enseñaron, ay Dios. No me enseñaron. Tzet. Ak'sa kam hamam mi chan, ya tu' xhala. Ay, Dios mío, ta chuxinhan. Bueno. Lamun, chaxh ti' konek sa. Lamun, ho'. Yala, k'ulta hay maj. Ay, tata, ay, tata. Chonh sik'o' kape. Awati, chin hul. Gordita chaparra. Kawilanh. Ay, sakate', ay, xhila. Ay. Ay, xhila. Elanh, elanh. Mach, mach, mach. Xhila, nana, chawak'a', nana. Komo mach nino te' kape, mach, mach. Ay. Mach te' kape. Komo ay te' xkankan han. Ta hayata xeyu' heto. Tzet hetal, tzet. Mach nino xkan hin motx. Ah, mach sat te'. Mach, mach sat te', la. Ah, mach sat te'. Chin hul. Okanh, okanh. Ya', ab'i, ab'i. Ay, xin hul, tinanh ta wuxni te' tu'. Ay, mach xhulanh wayi, te' yu ko. Mato, este, halanh hab'a tu', halanh hab'a tu'. Chin aytoj, chin aytoj, chin aytoj. Ay, ¿qué tiene? Tat, mach, ya, hombre. Así, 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 así. Ay, sat te'. Uy. Ay, ay, ay. Vamos, beneficio, beneficio chi paxi, este, te' kape, Dios. Mucho moza, mucho moza. Oh, hach. Ya está, xhko apan, halah. ¿Por qué no trajeron mi pan? Pan. Mach, mach, ya, ahí está. Mach, mach, ya, hun libra. Mato chonh paxtoj, mach, mach, mach chonh munlayi. Oh, ya, vamos, mi clase. Mi', cha' nimank'ulal, chonh paxtoj han. Mach nino sat te' kape. Apanhtoj, apanhtoj, Lamun, apanhtoj, apanhtoj. Mach la, hune' ti', sat te'. Ay obligación. Tal kaj hin chu', encargo, tuto yul chanh, to hal ni'an. Koma chonh yet nana. Kape la. Xonh ya' engañar, mach sat te' kape. Mach nino sat te' kape. Ho', cha' nimank'ulal. Mach nino te' xhk'ila, mejor kanoj kan te', igual chonh paxtoj han. Chonh paxtoj han. Elanh, elanh, he sik'o' kape. Ay kape la, ay kape la, ay kape la, ay la. Cha' nimank'ulal, mach. Mach nino sat te', ho', chonh paxtoj han. Entonces, ho'. Huevones, ¿y cómo? No hay café. Hin chalanh xhi tu'. Oh, isa, ilo' te' mos tu', matahol chawil kan hapixan. La pinta, ichamta cerote anma ay. Mi', xonh ya' engañar nam, ay, pan te' yinh, mataj. Ya, morral, hawoto. Morral tu'. To pasahan, ay, to pasahan. Mach, tonh aytoj, tonh, tonh, tonh. Ani, kanh aytoj yul, kanh aytoj yul. Naj ti', ay morral la. Morral. Naj ti', kaw isa. Mach, mach. Tonh, tonh. Aytoj, aytoj. Morral. Ila, ila. Kaw isa. Ila, ila morral. Ila morral, ila morral. Ay, mach. Así. Sinvergüenza. Hipócrita. Hipócrita. Idiota, chico. Chawila, mi', ta xhk'ayi, Kata, Kata. Ay, maka. Kata, mi'. Xhto heb' naj te' kape tu' la. ¿Tzet xin chawila? ¿Qué estabas viendo? Ya está, pues, la. Que lo ves, ya perdimos el café. Ya perdimos el café. Ya perdimos el café. Ya perdimos el café. Ay, Dios, mata. Ay. Ay, mata. Entonces, kape han. Chesay nino maktaj responsable, cheyiti uxu kape ti', wal xin ichamta kaw isa xeyiti. Tonh, naj xhilo hapixan. Tonh say ko k'olina, xapni naj, mijo. Tz'akal hin tz'onh han, tz'akal hin tz'onh han, xapni tipo sat heb' ya' jetb'i. Tox wohtaj han tzet. Mach xwa' wiltoj. Mach chach paxi tu'. Ay, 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 mijo, ya. Tonh, xwa'kantoj. Ya' kan naj, tox hin ya' naj, haxi. Ya' kan naj, haxi, tan mi', naj haxi tu'. Mach. Ay mi', xwa'kanoj txanh morral han, ix. Okanh. Ay, okanh. Tonh, tonh. Xapni. Hach, ha' tu' ti' la. Tonh, jaltoj, tonh, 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 tonh. Ha' tu' ti' la. Hawuta niman.